Hetta var ikki longur fast. Fluffy slím. Hey, tað er Dina Bech frá Vakurleiki.fo. Í dag so eri eg stødd í bilinum hjá mær í Havn, og nú fari eg oman í SMS at keypa tilfar til slím. Okey, eg havi akkurát verið inni í SMS, og eg keypti nøkur av tingunum, og eg veit, eg eigi nøkur av tingunum heima. Hetta er so tað, sum eg keypti. Barberskúm, og so keypti eg hetta inni í Skilling. 35 krónur. Mega flovisligt at filma uttan fyri SMS. Let's hit the road. Og í dag so havi eg aftur verið úti og keypt. Og í dag so havi eg verið í Runavík og keypt. Og hetta her keypti eg so frá Dianu í Runavík, so. Og hinar ingrediensirnar havi eg keypt í Havn ein annan dagin, so. Og eg havi sæð tað, tit hava sent til mín á Snapchat, og tað sær bara mega cool út, og eg eri ordiliga spent, og eg hopi, tað fer at rigga. Tað fyrsta, tú skalt gera, er at taka límið, natron, barberskúm og linsuvatnið fram. Eisini kanst tú brúka glimmur, olju og máling og fruktfarvu. So er gott at hava eitt ílat. Vit byrja við at koyra 8 skeiðir av lími í eina skál. Síðan koyra vit eitt lítið sindur av fruktfarvu í og blanda væl. Síðan havi eg valt at koyra eitt lítið sindur av akrylmáling í, fyri at gera tað meira shiny. Pinkulítið sindur av natron í. So koyra vit tvær stórar skeiðir av barberskúmi í og blanda væl. Og síðan koyrir mann linsuvatn í, inntil tað ikki heftir í skálini meira. Tá tað ikki klebraði so nógv í skálini meira, so koyrdi eg linsuvatn á hendurnar og elti slímið. Síðan koyrdi eg eitt lítið sindur av glimmur í. Og olju, og hetta er sjálvandi valfrítt. Hatta er soleiðis, sum slím eigur at ljóða, siga tey. Síðan koyrdi eg tað í eina krukku og koyrdi eygu í fyri at pynta, so tað sær út sum ein vera. Og mann kann gera smíl á, og eg haldi, tað er so stuttligt. Í linsuveskuni fann eg eitt lítið ílat, og av tí so gjørdi eg mini-slím, sum mann kann taka við sær í skúla. So tá tú keðir teg, ja, so kanst tú spæla við slím. Ja, tað endaði galið. Eg fekk slím upp í blusuna. Altso, hetta er ordiliga fluffy. Okkurt hendi við blusuni hjá mær. Síggja tit? So tit, ansið eftir at ikki fáa tað upp í klæðini, annars er tað ordiliga stuttligt at spæla við. Áh. Eg helt, tað var ikki longur fast. Takk fyri í dag, vit síggjast aftur týsdagin.